Guys, welcome back to another new video. Today we are in the streets of New Delhi to watch the Qutub Minar. We just got the ticket here, the token. We're going to the entrance now. Qutub Minar lo kam re ne rage. Wali lo ye rage. Qutub Minar. We're coming here for the second time. There it is, the Qutub Minar. Sachi na rako wei me. Taini sa shok ye tap to lo na. Hello, kuchu re peke. Photo, please. Video है, video बना रहा है। नहीं, नहीं, video नहीं बनाना, photo खींचा इसके साथ। नहीं, photo नहीं खींचता। अरे, हमारा फोन कैमरा से खींचा। अच्छा। अच्छा, आना। अच्छा। They are trying to click photos. आजा। ये, ये पकड़ ले एक बार। देखिए जिनका photo। Hi करो, यूं करो। Thank you. चलो। We got fans or what? Fans must be like, nah. Subscribe करो कौन। Kenang ke, lenang ke, ha ke, go ke. Sightseeing su tap le na. Oh, we lili ba photo ta ore re shi ma ke na sa. Hello. Atiro my photo to shubra na. Tawra ta ti. Ka so ka ne post de so ka. Rambi mai tao, chu ni tao, i kole ni Qutub Minar tara tara, sa chalo chika. Tao sa, chu hai le le tang sai ba de na. De len sai ba de ne. Ho, pagi te, ngau te ka mo mo la, school le. Ra ki se ke le, so, se ke te la, bye bye, se pe ta. Sa bo ko de la, chu bo ko de la, sa bo ko lo ne. Se ke te ka lo ba se. Wow. Just looking like a wow. Kipa so juda da rebe sa kipa na. Kipa na, kipa so juda da rebe sa. Hai da ai. Zai thu su da di so so we mana craft. Tila da tila da ne. So pink ka de chuche sa ru da bana. Chuche be. Chuche ha le le mbo thu ma na ka kun. Kun le. Kun. Ai. Vidida. Kita sih so tu na. Ngau shora na. So wala. So gutiala. Hai pung ne, sa ke ko pung ne. Sa ko len lo so wa la na. Oh, pung ne, ne, ting. Ni pung zui ho pung la ne. Ke wi wa zong hai ya da. Stay indoors, so we decided to go out and refresh ourselves, and we're getting what we want. So chelo ne dai dai bi sa thi explore su ka la ya ha chena. वीडियो बना रहे हो क्या? हाँ, बढ़िया है, बढ़िया। Khusho phare daomai tao na, daomai za chu du du le. Ne po ne se ge do. Ideas, creativities. Khusho phare. Ngoi ra. Ki ya, i ki ya, pong ma ki bu da ta mo se. Ai ni rough song song na ba. Ha bi ba bu la ma. Hello guys, क्या हाल है? कहाँ से हो आप लोग? बंगाल से। अच्छा। हाँ? कोलकाता। अच्छा। Nice to meet you all. Hello, hello, hello. There. Hai mai pai ta liber dai sa. What is this inside? Smelly. Oh, so smelly. Na kai ve me si mi ka na ma khal lo gambar. Me si ko mi pam sa ma ko ta ma. Paul Singh. Wait, oh my God, no, wait, you. हम वीडियो बना रहे हैं, वीडियो। YouTube के लिए। YouTube के लिए। हाँ। सब्सक्राइब करोगे? सब्सक्राइब करोगे जरूर। आपका चैनल। ढूंढ लो। चैनल। 700 की जगह ढूंढ लो। कहाँ से हो? मणिपुर से हैं। आप लोग? कर्नाटक। अच्छा, बेंगलोर। सब्सक्राइब। सब्सक्राइब। आप लोग भी करो। शेयर करेंगे। हाँ, thank you. फोटो, फोटो हमारे साथ। ये फोटो काढो। Thank you guys. आप लोग भी सब्सक्राइब करो। हाँ, पूरा करेंगे। फाइनल कर देंगे। Thank you. Desperate for subscribers again. Annyeong करो। Annyeong करो। At least the right people ko be. Tomb of Iltutmish. Kita langsung pujo. Kita nak atau kita nak. Pink, pink, pink. Pink, pink. Pink le ka ju lo le wa. This is the tomb. Suama, suama mai ta television as hakla hakla de kilo da na. Hai? Hai? Go go ta sana ta puki ben te TV ko be ma o be ko ne te puki ta lo be. Ayo, juju su, chu nyo dagi ngo holo jowo cha. Alai Minar. This is the Alai Minar. And the tall one is Qutub Minar. You can read it if you want to. Qutub Minar. Qutub Minar da na size a hai deu ni. So la di so da. Alai Minar ti bu thebi ge. Su che lo mo bai bai se. Meter ka dai gu point ngu se. Extend height sak ju ma hu to ge. Kilo pe pu mai to ju mai to. Hi pong na ko la ti na pe. Yodo kau don ta de chung wa len hai. Hai? Kau don. Veju no ma ta ma. Baji ngo hu churu ku ma. Oh, tai ni sa phu jo wa da chu chu na tai ta ta le baji ka ta ra chu. Is ada. Sada ta la da. Sada. I think, yeah, it's little bit early to visit this Qutub Minar at this hour. It would be better to visit in the evening around 5, 4:30 ko ba la ma. It would be better to visit the Qutub Minar around 4:30. 7. Between 4 to 7. Sky ke sa ja achi na. Hai lo jiu da. Ngo bai ba mo ro. Ai, hai pui ngo da ngo ko lo hai so da. Kiu pa jiu. So warm na. Se li no mo jiu kai ko. Pasha ke dao hai zama. Jiu sa na. Ai, jiu kai su ke. Ta mo e, wi cho rai. Ngai. Kiu wa cho rai hao. Ngai. Yeah. Yen pao lo, chi pao lo, ta pao lo, ta pao wi de na. Panyar ngo wi cho ko da, ngo wi cho ra ta ko. Oh. Pi la ne graph su to khai ta. Chu tiu du lu lu ta ngo lo ma. Ngo wi chu pa ka. Refreshing ro so pi rai. Ni ta ro ju no ko. Free time ko. You guys also come visit Qutub Minar. You'll be amazed as well. For today, I will end the video from here. If you guys enjoyed the video, please remember to like and also share. Share with your friends. Thank you for watching. See you in the next video. Bye, guys.